أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baadiŋolu, ka ali bee kontoŋ. Kontoroo koolaa, m be tenteŋ na bii fanaŋ n na walaa daa le ti, miŋ mu Alikuraani fasaroo ti, miŋ ka naa ali ye Araba luŋo la. M be baadiŋolu bee kontoŋ na silaameyaa la kontondiri betoo la, Mansa Taalaa daani la n niŋ ali bee ye. Alamaa Ala ye m bee ke kumoolu moyilaa ti, ka maŋ taa bendi a ɲiimaa la. Aamiin. Baadiŋolu, m be Suuratul Ahzab, m be wo le fasari kaŋ. N ŋa a bula daamiŋ walaa daa tambilaa, Allahu tabaaraka wa taalaa, a ye daali taa silaamoolu la alihaaloo la, aniŋ munaafikoolu, minnu ye a loŋ ko silaameyaa fo i daa to, bari sondomoo kono silaameyaa te jee. I alihaaloo tumoo meŋ na silaamoolu dunta koleyaa kuwo kono miŋ mu keloo ti. N ŋa a fo nuŋ ko hijira sanji 5-njaŋo, siira safeelaa doolu ye wo le fo. Kaafiroolu bee kafuta ɲoo ma ko i lafita ka silaameyaa kele, i naata Madiina kaŋ, ka Madiina kelendi. Silaamoolu wulita ka i niyoo faasaa, ka i la dimbaayaalu faasaa, ka i la bankoo faasaa, i la saatee, aniŋ ka i la diinoo fanaŋ faasaa. Komi ɲiŋ mu awa hakkoo le ti Allahu taalaa ye miŋ dii hadamadiŋo bee la, silaame, silaame tana, niŋ moo miŋ naata ɲappi i kaŋ, i ɲanta le i ye i faŋ faasaa, i ye i niyoo faasaa, i ye i niyoo tanka. Ɲiŋ bee mu baraka le ti Ala ye miŋ dii moo la. Moo kana soŋ i niyoo moo ye a taa wo ɲaa, moo kana soŋ i la naafuloo moo ye a taa i bulu wo ɲaa, moo kana soŋ i la bankoo moo ye a taa i bulu wo ɲaa, moo kana soŋ i la diinoo fanaŋ Ala ye a taa i bulu wo ɲaa. Ɲiŋ mu baraka le ti Ala ye miŋ dii moolu la, moolu ɲanta ka ɲiŋ faasaa. Moolu ɲanta le i ye xiira soto i la diinoo ye. Naam. Immaa moolu naata keloo la baŋ, wo i naata niŋ diyaamoolu la baŋ, bari i lafita ali la diinoo tiɲaa la ali bulu, ali kana soŋ a la. Ali be wuli la le, ali fanaŋ ye jooraŋ taa, i ye jooraŋ miŋ ɲoŋ taa. Niŋ i ye diyaamoo le naati, ali fanaŋ ye wuli ali ye kuma. Niŋ i ye jooraŋ le cika ali kamma, ali fanaŋ ye wuli ali ye jooraŋ cika. Naam, ɲiŋ mu sunnatallahi le ti. Allahu taalaa ko, ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. Niŋ Ala buka moo doolu wulindi noo i ye loo moo doolu ɲaato, duniyaa banta tiɲaa. Niŋ moo doolu buka wuli noo i ye i faŋ faasaa, hadamadiŋ doolu bi jee, wolu be ɲappi la moo bee le kaŋ, i ye moo bee faa. Yoo, bari moo doolu ka wuli, i buka soŋ i ye ɲappi i kaŋ. Yoo, wo le ye a tinna baluwo be kontinee kaŋ. Allahu tabaaraka wa taalaa daalita ɲiŋ aaya meŋ labanta a to. A ko munaafikoo doolu bi jee, i lafita ka nukuŋ, i lafita ka bori saayaa silaŋ ɲaa, aniŋ keloo silaŋ ɲaa. Bari Allahu taalaa ko hani a tara ali borita, boroo te ali kanandi la saayaa ma. Aduŋ hani ali kanata ɲiŋ saayaa doo jaŋ ɲiŋ keloo to, kuu maŋ ke ali la, ali te mee la baluwo kono, ali be faa la le. Saayaa wo te baayi la. Wo le mu ɲiŋ ti ko saayaa te jamfariŋ moo la, saayaa duŋ fanaŋ te baayi la. قل، Nabiyoomoo a fo i ye ko, من ذا الذي يعصمكم، jumaa le be ali kiisi la, من الله، Allahu taalaa ma, niŋ tumoo miŋ na Mansa Taalaa lafita ali niyoo taa la. إن أراد بكم سوءا، niŋ Allahu taalaa lafita ali ye kooroo la, أو أراد بكم رحمة، walla a lafita ali ye kayiroo la. Niŋ Allahu taalaa lafita ali yankankati la, ka ali buruka, walla a lafita ali ye kayiroo la, moo kiliŋ te jee meŋ si ali kanandi noo wo ma. ولا يجدون لهم من دون الله، i te sotoroo ke noo la i faŋolu ye, وليا، kuu keɲoolaa meŋ be i deemaa la, ولا نصيرا، faasarilaa fanaŋ te soto la i la meŋ si i faasaa Ala ma. Allahu taalaa ko, قد يعلم الله، Allahu taalaa ye londiroo ke le, المعوقين، jootelaalu la, منكم، silaamoolu la sappoo kono. Silaamoolu la sappoo liimaaniyaamoolu bi jee, munaafikoolu bi jee. Munaafikoolu, Allahu taalaa be wolu le ma ko jootentuŋolu le mu. والقائلين، aniŋ mennu ka a fo, لإخوانهم، i baadiŋolu ye, i siiɲoolu ye mennu be Madiina, i ka a fo i ye, هلم إلينا، ali muru ali koo la, ali kana taa kele dulaa. Komi walaa daa tambilaa, aayoolu meŋ tambita, Allahu taalaa ko, munaafikoolu ko Madiinankoolu ye ko, يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا، ko atelu Madiinankoolu, ali la loo jaŋ ka keloo ke nafaa te a la, ali muru suwo kono. Ɲiŋ mu jooteeyaa kuwo le ti. I jooteeyaata, i be jooteeyaa dundi kaŋ moo doolu fanaŋ sondomoo kono. I ye ɲiŋ ne fo i la moolu ye ko ali muru, ali naa suwo kono. Ka keloo ke ɲiŋ dulaa to nafaa te a la, bari kaafiroolu be siyaariŋ ne, moo 10,000, i be ali noo la le. Nabiyoomoo la moolu maŋ tambi moo 3,000 la. ولا يأتون البأس. Niŋ ali be suwo kono, wo le koyita, ali kana tara loo ɲiŋ dulaa to. Mansa Taalaa ko, ولا يأتون البأس، munaafikoolu buka naa kele dulaa, إلا قليلا، fo waati doolu bi jee. Kele dantaŋ, Madiina munaafikoolu maabeeta wo to. Badiri keloo i maŋ maabee, kaatu ko Badiri keloo keta terenna keloo le ti. Nabiyoomoo ye moo dantaŋ ne kumandi, i taata, a taata ke keloo ti, i maŋ wuli kele kamma. Uhudi keloo siita, i ye a loŋ ɲiŋ be ke la kele koleŋ baa le ti. I ye wo le taa. I ye lanjuuroolu fo, lanjuuru fuuriŋolu, i kanata. Kele wo kele niŋ a koleyaata doroŋ, i buka maabee jee. I ka maabee kele jumaalu le to? I be jikiriŋ ko naafuloo si soto daameŋ, silaamoolu la siyaa kamma, aniŋ silaamoolu be jikiriŋ ko i be gaɲee la jaŋ. Bari kele wo kele niŋ a koleyaata, munaafikoolu buka maabee. A be wo ɲaa le fanaŋ, sawu meŋ na i ye Sulhu Hudaybiya ke, munaafikoolu maŋ soŋ maabee la naŋ. I ko nabiyomoo be tiliŋ kaŋ jawoolu la, a niŋ jooraŋ maŋ tara taa kaŋ, kele maŋ tara taa la. Naam, biriŋ Khaybar keloo siita, i wari be jikiriŋ ko silaamoolu be gaɲee la wo la, kaatu Allahu Taala ye silaamoolu laahidi kodoo la, naafuloo la wo to. Munaafikoolu ko i bi naa. Ala kiilaa ko i ko, ali te naa de. Seruŋ ali maŋ soŋ naa la, ɲinaŋ ali selifila ko ali bi naa. I ko silaamoolu be i haasidiyaa kaŋ ne. Munaafikoolu be wo ɲaa le, waati wo waati, niŋ i be kuwolu la, niŋ i ye a fo, i ko i be moolu aɲaani kaŋ ne. Allahu Taala ko, ashihhatan, kutunkannoolu le mu, alaykum, alitelu silaamoolu ye. Kutunkannoo mu muŋ ne ti? Moo meŋ ye a loŋ ko a buka moo maakoyi. A buka moo maakoyi a la naafuloo to, a buka moo maakoyi a bala jaatoo to, a buka moo maakoyi kuu kuundiŋ to. Fooniŋsireyaa, wo le mu moo meŋ ka moo maakoyi naafuloo to aniŋ jaatoo to. Kutunkannoo, wo le mu moo meŋ buka soŋ maakoyiroo ke la naafuloo to, a buka soŋ maakoyiroo ke la a bala jaatoo fanaŋ to. Fa iza jaa al-khawf, niŋ silaɲaa naata tumoo meŋ na, i ye keloo kankulaa, i ko keloo fele a futata, ra'aytahum, nabiyomoo i si i je, yanzuruna, i be feleeroo ke la, ilayka, ite ma, taduru a'yunuhum, i ɲaalu be muruŋ-muruŋ na i kuŋ kesoolu kono. Kallazi, i si a fo moo meŋ, yughsha alayhi al-mawti, a la saayaa naata a kaŋ dinkiraa bee to. Saayaa naata a kaŋ, a futata a ma, sila, a miira sila te kana la. Niŋ itelu koni ye keloo moyi, i kara a miira ɲiŋ keloo to m bee be faa la le. Keloo duŋ aniŋ faa, wo te kiliŋ ti. Moo ka maabee keloolu la, ŋarasoo buka a soto. Bari munaafikoolu, wo waatoo silaɲaa meŋ kara i taa aniŋ jooteeyaa meŋ be i sondomoolu kono, i ye a miira ɲiŋ siloo kono m bee be faa la le. Fa iza zahaba al-khawf, niŋ silaɲaa taata tumoo meŋ na, keloo bota a la, salaqukum, i si a je i si naa silaamoolu benɲooyaa, bi alsinatin, i niŋ neŋ kaloolu, hidadin, neŋ kaloolu meŋ ye a loŋ ko i be diyaariŋ. I la diyaamu kaŋo si moyi, i la diyaamu kaŋo si sara, i si i jele kaŋo moyi, i si i je silaamoolu kono. Bari niŋ i ye a moyi keloo naata doroŋ, itelu foloo le ka lanjuuroo fo, itelu foloo ka duɲee ɲiniŋo ke ko nabiyomoo si yamfa i ma. Ulaika, wo mankutoo moolu, Allahu Taala ko, lam yu'minu, i sondomoolu kono liimaniyaa te jee, hani a tara i ye a fo i daa le to. Fa ahbata a'malahum, fa ahbata Allahu a'malahum, Allahu Taala ko a ye i la baaroolu bee tiɲaa le. Naafikiyaa, a ka moo la baaroo bee tiɲaa le, komeŋ sooninkeeyaa ka baaroo tiɲaa ɲaameŋ. Naafikiyaa, kaafiriyaa, sooninkeeyaa, Allahu Taala ko a buka junube kafari moo kiliŋ ye. Moo mundiŋ faata naafikiyaa kono, i faata kaafiriyaa kono, i ka faata sooninkeeyaa kono, Allahu Taala buka yamfa i maarii ma abadan. Wolu le mu moolu ti mennu ka tu dimbaa kono, khalidina fiha. Allahu Taala ko, ashihhatan alal khayr. Kutunkannoolu le mu i ti, tumoo meŋ na kayiroo be i bulu i si moolu maakoyi nato. Ulaika, Allahu Taala ko ɲiŋ mankutoo moolu, lam yu'minu, i sondomoolu kono liimaniyaa te jee, fa ahbata Allahu a'malahum, wo le ye a tinna Allahu Taala ye i la baaroolu bee tiɲaa. I ye baaroolu meŋ ke kenebaa to, i maabeeta keloolu meŋ to, jamaa saloolu meŋ i ye a ke, i ye nafaka meŋ dii baŋ, i suŋolu meŋ ke, jakoolu meŋ ke, nafaa kiliŋ te a la. Wa kana zalika ala Allahi yasira, wo keta kuu feemaa le ti Ala bulu ka ɲinnu la baaroo bee ke i ye kenseŋ ti, kaatu i sondomoo kono liimaniyaa te jee. Ka laahidoo timmandi i niŋ Ala aniŋ silaamoolu, ɲiŋ mu liimaniyaa taamanseeroo ti. Ka laahidoo tiɲaa i niŋ Ala niŋ silaamoolu, i maŋ ke feŋ ti fo naafikiyaa taamanseeroo. Niŋ moolu silaɲaa ye i muta, i ye jihad tu jee. I ye jihad tu jee, silaɲaa wo le ye i muta, Allahu Taala buka baraka ke i siyolu to. Kaatu Mansa Talla ko, hani a tara i borita keloo ma, bari Mansa Talla ko, la tumatta'una illa qalila. Ali te naa siimaayaa la wo koolaa. Ala ka barakoo bo moolu siyo to le tumoo meŋ na moolu ye i baŋ i ye jihad ke, i ye a miira jihad wo le be m bee faa la. Ala ka barakoo bo moolu siyo to. Ka kutunkannayaa, ka ɲoo tu jee, individualism, bee ye tara kuŋ kiliŋ na, faŋ kuŋ faŋ kuŋ. Naafikiyaa taamanseeroo mu. Niŋ koleyaa be keriŋ moolu ma, fo bee ye loo le ka silaamoolu bee la tooroo ɲiŋ wulindi i kaŋ, surtout waati meŋ na detoo be keriŋ silaamoolu kunna. Ɲiŋ jooteeyaa ɲiŋ, aniŋ ɲiŋ n faŋ kuŋ kiliŋ na miiroo, ɲiŋ maŋ ke feŋ ti fo naafikiyaa taamanseeroo. Allahu Taala ko ɲiŋ munaafikoolu be Madina, a ye i la baaroolu bee tiɲaa wo daliiloolu kaŋ. Mansa Talla ko, yahsabuna, munaafikoolu tara a miirariŋ ne nuŋ, al-ahzabu lam yazhabu, ko kaafiri jamaa ɲinnu mennu naata Madina kele, i maŋ taa hani kabii, i be suukomoo to le. Keloo boriŋ koolaa la, Mansa Talla ko a ye malaayikalu le jindi aniŋ tonkoloŋ baa, wo le silaamoolu faasaa, ka Makka kaafiroolu aniŋ kaafiri toomaalu bee murundi i koo la. Bari wo bee koola de, munafikoolu tarata silariŋ, i ye a miira ɲiŋ kelediŋolu maŋ taa. Allahu Taala ko, wa in ya'til ahzab, niŋ kaafiri kelediŋolu naata muru kotenke Madina kaŋ, siɲaa fulanjaŋ, yawaddu law annahum baduna fil a'rab, i si a je munafikoolu si tara naatariŋ wo waato, itelu si tara kafuriŋ nuŋ santotonkoolu ma minnu be Madina dandaŋo la, i be janfariŋ Madina la. Silaɲaa niŋ jooteyaa, i ye a miira haniŋ kabi ɲinnu i be sukoo moo to le, i maŋ taa. I buka haaɲi ka funti. Mansa Taala ko silaɲaa meŋ be ɲinnu sondomoo kono, niŋ i ye a moyi kotenke ko kaafiri kafoo ɲiŋ naata muru naŋ Madina kaŋ, i be tara la naatariŋ, silaɲaa, i be tara la naatariŋ, niŋ ŋa a loŋ nuŋ n kana ke jaŋ moo ti. Ŋa tara santotonkoolu kono. Yas'aluna an anba'ikum, i be silaamoolu la kuwo kibaaroo ɲininkaa la. Silaamoolu labanta ɲaadii, fo i ye i faa le baŋ, fo i banta faa la. Allahu Taala ko, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yaaka kuu ɲiimaa tarata ali ye nabiyomoo la kuwo to. Yaakaroo meŋ ɲiiɲaata, wo le be ali ye nabiyomoo la kuwo to. Wo kamma la nabiyomoo, ka i yaaka a la, kuu jawu te jee, bari a bee mu kuu ɲiimaa le ti. Yaakaroo mu fula le ti, yaakariɲaa ɲiimaa niŋ yaakariɲaa jawoo. Ka i yaaka nabiyomoo la, ɲiŋ mu yaakariɲaa ɲiimaa ti. I si i yaaka noo moo koteŋ fanaŋ na niŋ a tara wo moolu la yaakaroo ɲiŋ aniŋ nabiyomoo la yaakaroo ɲiŋ benta. Niŋ wo yaakaroo ɲiŋ meŋ i be yaaka la moolu la aniŋ nabiyomoo la yaakaroo maŋ beŋ, woto wo maŋ ke kuu ti meŋ i ye a loŋ ko a beteyaata. Wo mu yaakari jawoo le ti. Salaŋ kamma, biriŋ nabiyomoo ye daawa damuta soninkeewolu kono, i ye a jaabi mun ne la, i ko, inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Ŋa n faaɲolu tara ɲiŋ siloo le kaŋ, n be tu la wo le kaŋ. Hani a tara wo niŋ nabiyomoolu la siloo waaliita, bari n be tu la wo le kaŋ. Ɲiŋ maŋ ke yaakariɲaa ɲiimaa ti. Ɲiŋ mu yaakari jawoo le ti, kaatu yaakariɲaa ɲiimaa, wo le mu nabiyomoo ye meŋ naati. Bari yaakaroo meŋ be ali bulu, niŋ a niŋ wo benta, wo beteyaata, bari niŋ a niŋ wo maŋ beŋ, ali ɲanta le wo tu jee ka yaaka nabiyomoo la, alayhi salatu wassalam. Bari Mansa Taala ko, liman kana yarju Allah, moo meŋ be jikiriŋ Ala la, wo le ka wo ke noo, wal yawmal akhir, aniŋ laakhira luŋ fanaŋ. Moolu minnu be jikiriŋ wolu la, wolu le ka yaaka noo nabiyomoo la, wa zakara Allaha kathira, aniŋ minnu i ye a loŋ ko i ka Allahu Taala finkoŋ a jamaa jamaa. Minnu buka yaaka noo nabiyomoo la, i be kumoolu fo la i daa to doroŋ, kuma kenseŋ, bari sondomoo kono tooɲaa te jee. Allahu Taala ko, walamma ra'al mu'minunal ahzab, tumoo meŋ na liimaniyaamoolu ye kaafiri jamaa ɲinnu je, Khandaka keloo, Ghazwatul Ahzab, qalu, liimaniyaamoolu i ko, haza ma wa'adana Allahu wa rasuluh. Ɲiŋ ne mu kuwo ti Allahu Taala aniŋ a la kiilaa ye ntelu laahidi meŋ na ko arijanna te soto noo la feeyaa kono, arijanna te soto noo la sonoyaa kono. Mansa Taala ko Alkuraanoo kono, mantoo foloolu meŋ tambita, a ko i la kuwo to ko i ye tooroo siifaa bee je, koleyaa, keloo, kuuraŋo, i ye i maamandi fo i la nabiyomoolu ko, i niŋ liimaniyaamoolu, ko Mansa Taala la deemaaroo be naa waati jumaa le. I la nabiyomoolu ko i ko, ala inna nasrallahi qarib, Allahu Taala la deemaaroo sutiyaariŋ. Mansa Taala ko, am hasibtum an tadkhulul janna, fo ali ye a miira le ko arijanna duŋ feeyaata le. Walamma ya'tikum mathalul lazina khalaw min qablikum, moolu la kuwolu ɲoŋ maŋ naa ali kaŋ minnu tambita atelu ɲaa. Massathumul ba'sa, keloo, wad-darra, kuuraŋo, tooroo, wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wallazina amanu ma'ah. I maamanta le fo i la nabiyomoolu niŋ i la moo ɲiimaalu ko i kono, mata nasrullah, Ala la deemaaroo be naa waati jumaa le. Ala inna nasrallahi qarib, Ala la deemaaroo sutiyaata. Bari maamaŋo ka naa le, niŋ maamaŋo keta ali la kendeke, wo tumoo le Ala la deemaaroo ka naa. Bari niŋ ali maŋ lafi tooroo ye futa ali ma, ko Ala la deemaaroo ye naa le, Ala la deemaaroo te naa. Abadan. Wo maŋ ke Ala la sunna ti, Ala la aadoo te wo ti. Ala la sunna moo buka wo faliŋ. Allah Taala ko, lan tajida li sunnati Allahi tabdila. Moo buka wo faliŋ noo. Naam. I ko Ala ye n laahidi ɲiŋ ne la, wa rasuluhu, a la kiilaa fanaŋ ye n laahidi ɲiŋ ne la. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, Ala niŋ a la kiilaa ye laahidoo, i ye a tooɲandi. Wa ma zadahum, i la kaafiri jamaa ɲiŋ jewo, wo maŋ i jiidi feŋ na illa iman, fo i la liimaniyaa, ka kafu liimaniyaa. Liimaniyaa mu feŋ ne ti a ka jiidi le, ɲiŋ ne mu aqidat ahlu sunnati wal jamaa. Aqida ɲiŋ, liimaniyaa a ka jiidi, a ka lafaa le, a ka talaa fanaŋ. Naam. Wa taslima, aniŋ soŋ, soŋ fanaŋ i suufoolu to, i sondomoolu to, i tara sondiŋ, komi i sondomoo fanaŋ tarata sondiŋ ɲaameŋ. Naam. Allahu tabaraka wa ta'ala, aniŋ kabi daalita ko, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayh. Liimaniyaamoolu kono kewo doolu be jee, i ye Allahu Taala tooɲandi, i niŋ Allahu Taala laahidoo laahidi ke. Laahidoo, laahidi i ye a taa Ala bulu, i ye a tooɲandi ko i be silaamiyaa faasaa la. Allahu taala ko, niŋ moo mundi ye a la diinoo faasaa, a be a maarii faasaa la le. I ye wo laahidoo taa, i ye a la diinoo faasaa. لينصرن الله من ينصره. Niŋ i ye Ala faasaa, Ala la diinoo faasaa, Ala si i faasaa. Ɲiŋ moolu ye laahidoo taa Ala ye, i maŋ bori, i ye silaamiyaa faasaa, i ye silaamoolu niyo faasaa, kewolu niŋ musoolu niŋ mustad'afiinoolu, moo lamfuriŋolu, i ye keloo ke ɲiŋ na kaafiroolu kana wolu tumbuŋ i bulu. Naam. Niŋ kaafiroolu naata i la, i lafita i la dimbaalu tiɲaa la i bulu, i ka wuli, i fanaŋ ye diyaamu, i ye i la dimbaalu maakoyi puru i ye bo ɲiŋ kaafiroolu la ɲiŋ brainwashing kono. Niŋ kaafiroolu ye keloo cika, i ye jooraŋ cika i kamma, i ye wuli i ye jooraŋ cika, i ye i la diinoo faasaa aniŋ i niyolu. Ɲiŋ moolu ye, i la laahidoo, i maŋ a tiɲaa. Allahu taala ko, فمنهم من قضى نحبه. Moo doolu be jee, Ala kiitita wolu la saayaa la. ومنهم من ينتظر, moo doolu be jee, wolu be i la waatoo batundiŋ. وما بدلوا تبديلا. Foloolu mennu tambita aniŋ mennu be jee, i kiliŋ maŋ falindiroo ke i la laahidoo la, i tuta i ɲaama. ليجزي الله الصادقين بصدقهم, Allahu taala ko a be saraaroo ke la le tooɲaa folaalu la i la tooɲaa fo saabu kamma, i ye tooɲaa meŋ fo i la laahidoolu kono. ويعذب المنافقين, naafikoolu, Ala ko a be i ɲankata la le niŋ i maŋ tuubi. إن شاء, niŋ a diyaata ate Ala ye, a si i ɲankata niŋ i maŋ tuubi, أو يتوب عليهم, wala a ye i mantaabendi, a ye i harijee, i si tuuboo ke ɲaameŋ, Ala si i la tuuboolu muta. Junuboo junuboo Ala ka a kafari le niŋ waati meŋ na moolu tuubita tuubi ɲaa meŋ sahata. إن الله, Mansa Taala, كان غفورا, a ka yamfa le joŋolu ma junuboolu mennu tambita, رحيما, a ka neema i ma fanaŋ. Naam, Mansa baa, Mansa ɲimmaa. A ka neema i ma kuwolu la mennu ye a loŋ ko i tambita. Mansa Taala ko, ورد الله الذين كفروا بغيظهم. A ye a tinna moolu muruta i koo la, mennu ye a loŋ ko i kaafiriyaata, بغيظهم, i niŋ i la kamfaa baa tarata i sondomoolu kono. I ye a wuli meŋ kamma, i maŋ wo soto. لم ينالوا خيرا, i ye a wuli meŋ kamma, i maŋ naa wo soto, wo le mu ka silaamiyaa tumbuŋ, aniŋ ka silaamoolu bee tumbuŋ. Mansa Taala ko, وكفى الله المؤمنين القتال. Allahu taala le ye liimaaniyaamoolu wasa wolu keloo la. Kaafiroolu maŋ kuu kundiŋ ke noo jee, Mansa Taala ye kaafiroolu janjandi foɲo baa la, aniŋ malaayikoolu mennu ye a loŋ ko i jiita, aniŋ silaɲaa meŋ a ye a fayi kaafiroolu sondomoo kono. وكان الله, Allahu taala keta قويا, Ala mankutoo le mu ɲiŋ ti, sembetiyo le mu, عزيزا, ŋanaa le mu, a buka kori a jawoolu la. Waati-wo-waati, Allahu taala jawoolu, a ka i halaki noo le. Ɲiŋ aayoo meŋ firintirinte, ورد الله الذين كفروا بغيظهم, wo doolu be jee, niŋ ali be tambi la mbeedoo kono, ali si kayitandiŋo je jolondiŋ, ali si i ɲuwa a la, ali si a je ɲiŋ aayoo le be safeeriŋ jee. Moo doolu be jee, i ka Alkuraanoo dooyaa le, ka Alkuraanoo feeyaa. Moo si Alkuraanoo aayoo safee ɲiŋ kuu siifaa to, i ye a fayi siloo kaŋ. Ko niŋ moolu loota ɲiŋ kaŋ, mennu ye a loŋ ko i lafita ka ali kele, i ka muru i koo la le. Tooɲaa nte, faniyaa le mu, kaatu Alkuraanoo maŋ wo fo, Mansa Taala maŋ wo fo. Allahu taala ye ɲiŋ saayiŋkaŋ jaŋ ko a ye ɲiŋ ke mu'jiza le ti Nabiyomoo ye, a ye a ke maakoyiroo fanaŋ ti silaamoolu ye, ka kaafiroolu murundi. Bari a kotoo te ɲiŋ ti ko, niŋ i ye ɲiŋ kayitoo, ɲiŋ safee, aayoo safee, i ye a kayitoo wala i ye a fayi, niŋ meŋ loota a kaŋ, meŋ keta wo kaafiri foloolu, wo le be ke la ɲiŋ doolu fanaŋ na. Nabiyomoo maŋ wo fo, Ala maŋ wo fo. Moolu ye wo kuntu i faŋ ye le. Yoo, bari niŋ atelu be politiki keloo la, ali be kuu duniyaa keloo la, ali ye a miira Allahu taala ye meŋ ɲoŋ ke silaamoolu ye, silaamoolu mennu ye a loŋ ko i be keloo ke kaŋ ka a la diinoo faasaa. I te kiliŋ ti, i te kiliŋ ti. Kuu kundiŋ a niŋ a keɲaa loŋ. Yoo, bari ka aayoolu kuntu, ka kuwolu kuntu i faŋ ye, ka a fo ko ɲiŋ kuu kaari a mu ɲiŋ ne ti, fo daliiloo le naa, daliiloo meŋ ye a loŋ ko a koyita. Ɲiŋ aayoolu kono, baadiŋolu, ŋa meŋ karaŋ jee, wo le mu silaamoo ɲanta, silaamu kendoo ye i yaaka i la Nabiyomoo la. Ye i yaaka i la Nabiyomoo la. Niŋ ŋa laahidoo taa ŋ niŋ Ala teema, ŋa tu a noo to, n kana laahidoo ɲiŋ tiɲaa. N kana laahidoo ɲiŋ tiɲaa. Mansa Taala ko, وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم. Mansa Taala ye moolu jindi, moo jumaa le, moolu meŋ ye a loŋ ko ye maakoyiroo ke kaafiroolu la ɲiŋ kitaabu dunkewolu kono, wo le mu Alyahuudoolu ti, mennu tarata nuŋ Madina. Madina santo to saatendiŋ doo bi jee, i ka a fo a ye Banu Qurayza, kabiiloo doo le be siiriŋ jee, Alyahuudu kabiiloo. Ɲiŋ ne labanta tu la Madina, tumoo meŋ na Alyahuudu kabiila fula foloolu meŋ bi jee, wolu bee taata. Banu Qaynuqa aniŋ Banu Nadir. Niŋ Banu Qurayza, i fanaŋ tarata moolu le kono, biriŋ Ala kiilaa futata Madina, aniŋ mennu ye laahidoo taa, ko i te a kele la, a fanaŋ te i kele la, i bee si ɲoo faasaa niŋ waati meŋ na bantala jawoolu naata ka naa i kele. Alislaamiyaa mu diina kende baa le ti, meŋ ye a loŋ ko a ye hadamadiŋo la ɲantoo dii a la. Nabiyomoo ko i ye ko, hani a tara ali maŋ laa nte la, ko nte maŋ ke nabiyomoo ti, n te ali forcer la abadan ali ye duŋ n na diinoo to. Aduŋ n te ali kele la fanaŋ wo kamma. Wo to bii jee naafikoolu kara ɲiŋ fo ko silaamoolu ka ɲapi moolu kaŋ ne ka i kele, silaamoolu buka wo ke. Nabiyomoo niŋ ɲinnu tarata saatee kiliŋ. I bi niŋ, i niŋ i la diinoo, a fanaŋ niŋ a la diinoo. Bari a niŋ i ye dakooroolu siti. Ɲiŋ na siiɲooyaa si diyaa ɲaameŋ. Ali kana sila ntelu ɲaa, n te ɲapi la ali kaŋ. Hani a tara ntelu siyaata ali ti, ntelu si ali noo. Bari hani a tara ali ye n nakari. Nabiyomoo ye a loŋ ne i ye a koŋ ne, i ye a jawuyaa, i ye a nakari. I kara a tooɲee ka kumoolu fo a ma. Bari a ye i tu jee. A ye i tu jee. Ko ɲiŋ a be Ala le bulu. Niŋ mennu toomondita i kono wo le mu, niŋ mennu maŋ toomondi fanaŋ ate le mu wo ti. Bari a ko, n te ali kele la, ali fanaŋ kana n kele, ali kana moolu maakoyi n kaŋ. I ye Ala kiilaa laahidoo tiɲaa. I ye ɲiŋ kaafiroolu maakoyi a kaŋ. Kaatu i ye muŋ ne miira? I ye a miira ko moo 10000 niŋ feŋ, wolu bi naa Madina ka moo 3000, wolu be wo saatewo halaki la le. Wo kamma la silaŋo a maŋ jari Ala laahidoo ti. Bari wari i la liimaŋ, i maŋ laa Ala la. I la diinoo meŋ i kara a fo, a be i daa le to bari tooɲaa te. Wo le ye a tinna i ye wo miirayaa soto. Kaatu niŋ i ye a loŋ komi Allahu Taala le ɲiŋ kiilaa la mu tooɲaa ti, i si a loŋ ko kiilaa meŋ bee tambita, jamaa jamaadiŋ ne ka tara i bulu, Allahu Taala kara i faasaa jamaa baa ma, jamaa meŋ ye a loŋ ko a siyaata. Komi meŋ keta hani Annabiyullahi Musa la, wo tumoo tili i ye a miira ko i be Musa meŋ nooma. Allahu Taala ye Musa faasaa, Musa moondiŋ ne be a bulu, شرذمة قليل, i ko moondiŋ ne, شرذمة قليلون, moondiŋ, wolu le Musa la moolu ti, ali ŋa taa i nooma, ŋa taa i halaki. Allahu Taala ye i faasaa jamaa ma, meŋ ye a loŋ ko banku bumburuŋ moolu ti, meŋ be nuŋ Misra. Yoo, biriŋ keloo naata baŋ, Allahu Taala ye kaafiroolu janjandi, a ye i samba. Silaamoolu ye Mansa Taala tentu, nabiyomoo ye laahidoo dii i la ko i ye bee si muru suwo kono. I naata i futata suwolu kono, nabiyomoo fanaŋ futata suwo kono. Jibril be dunta a ma, a ko a ye ko i ye i la faŋo deŋ. Bari ntelu malaayikoolu meŋ maabeeta keloo ɲiŋ to, ntelu maŋ n na, wo le mu ɲiŋ ti, maŋ n na jooraŋo landi. Mansa Taala ko i kana i la jooraŋo landi. I ye taa i niŋ i la moolu, ali ye taa Banu Qurayzankoolu kamma, i ye laahidoo meŋ tiɲaa. Nabiyomoo funtita ka kankulaaroo ke, a ko moo kiliŋ kana alansaroo sali jaŋ, fo kewo bee ye tara Bani Qurayza la suudandaŋo to ka i la tatoo miniŋ ka a beŋ. Nabiyomoo naa, a la soojaaroolu taata i ye i suki. Doolu ye alansaroo sali siloo kaŋ, doolu ye a sali Madina, doolu ye alansaroo sali Bani Qurayza. Nabiyomoo ko i ye ko a bee kiliŋ. I ye a la kumoo faamu ɲaameŋ na muturoo a bee kiliŋ. Yoo, ɲiŋ ne wo kuwo kacaa ɲaameŋ. I ye Bani Qurayzankoolu suki tili 25. Puru ɲiŋ na i si soŋ ko i ye meŋ ke a maŋ beŋ. Wo tumoo i si funti, nabiyomoo si kiitoo kuntu i ma, i ye meŋ ke, laahidoo meŋ tiɲaa. I ka a fo meŋ ko janfaa soojaari kundaa, niŋ keloo be ke la waati meŋ na, janfaa niŋ a keta soojaari kundaa, aniŋ bankoo bankoolu mu, hani ɲiŋ kaafiroolu la bankoolu kaŋ a be i bulu. Ali ka kee doo too moyi, i ka a fo a ye Edward Snowden, a be Russia. A ye Amerika la soojaari bundaa kulloo le taa a dii Amerika jawoolu la. I be a ɲiniŋ kaŋ, niŋ i ye a soto loŋ-wo-loŋ, i be a kuŋ kuntu la le. Bee ye wo loŋ ne. Soojaari kundaa, niŋ i ye moolu janfaa keloo waatoo, meŋ ka ke i la, bee ye a loŋ ne. Silaamiyaa fanaŋ a be wo ɲaa le. Yoo, nabiyomoo lafita a ye wolu kiitoo dii, i maŋ soŋ. Mansa Taala ko a naata silaɲaa fayi i sondomoolu kono. I naata funti. I funtita, silaamoolu ye i suki le, tili 25. I maŋ soŋ. I ko i be silaamoolu kele la, bari i naata sila, i sondomoolu sila, silaɲaa fayita jee. Saayiŋ i ko i be soŋ na kiitoo la ko i maŋ beŋ. Yoo, bari i ko i lafita Ala kiilaa la sahaaba baa doo bi jee, i ka a fo a ye Saad bin Muaz. Ɲiŋ mu Al Aws, Awsunkoolu la ɲaatonkoolu le ti. I ye a loŋ Madina, janniŋ Ala kiilaa be hijira la ka taa jee, kabiila fula le bi jee nuŋ, i ka a fo a ye Al Aws aniŋ Al Khazraj. Yoo, wolu le naata labaŋ loŋ na, i kara a fo i ye ko Al Muhajirun waraŋ Al Muhajirin. Bari janniŋ ɲiŋ nabiyomoo be i toolaa la ɲiŋ na, walla Alkuraanoo be i toolaa la muhajirinoolu ti jaatiyolu, wo tumoo yelu ka a fo i ye Al Aws aniŋ Al Khazraj. Ɲiŋ Aws ɲiŋ kaabiloo ɲaatonkoo ɲiŋ, i ka a fo a ye Saad bin Muaz, nabiyomoo kanuntee baa, a la buuɲaa fanaŋ, Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam. Politikoo meŋ tarata a bulu, wo le mu kaabiila ɲaatonkoolu, saatee ɲaatonkoolu, a kara i buuɲaa le. Mennu be nuŋ jaahiliyaa kono, aniŋ naariŋ koolaa silaamiyaa kono, a kara i buuɲaa le. Abi Sufyan, niŋ a la ɲiŋ kuwo bee, Ala kiilaa jawu baa, bari biriŋ a ye silaamiyaa taa, a la wo buuɲaa, a maŋ a bondi a bulu. A ye buuɲaa dii a la le, a ye a suutee fanaŋ ko ɲaatonkoo le mu a la moolu kono. Yoo, ɲiŋ Saad bin Muaz fanaŋ keta wo ɲaa le. A tarata ɲiŋ keloo to, a ye baramoo soto, barama koleŋ baa, tamboo le ye a soto. Yoo, a tarata nuŋ Ala kiilaa misiroo dandaŋo la jee, a be jaara kaŋ. Komi niŋ meŋ lafita naa la a kontoŋ na, janniŋ i be taa fo a la suwo kono, i si a tara jee. Yoo, i ye a naati, ɲiŋ na a si naa maabee ka naa kiitoo kuntu, kaatu ko Bani Kurayzankoolu faŋolu lafita ko ate ye kiitoo kuntu i teema. Kaatu Bani Kurayza ye a miira nuŋ, hani saayiŋ jaahiliyaa le be keriŋ, komi janniŋ silaamiyaa bi naa, itelu Bani Kurayza, kuu kee ɲoolu le mu itelu ti, itelu niŋ Awsunkoolu. Ɲiŋ Awsu kaabiloo ɲiŋ, Bani Kurayza le ka jooraŋ waafi i ma, itelu le kara i maakoyi, i niŋ Araabu toomaalu ka kele, tumoo meŋ i niŋ Khazrajinkoolu ka kele. Ɲiŋ kaabiila toomaalu meŋ be ko Banu Kaynuka, wolu fanaŋ ka Khazrajinkoolu maakoyi puru ɲiŋ na i niŋ Awsunkoolu ka kele. Alyahuudoolu be wo ɲaa waatoo waati ka duŋ silaamoolu dammaalu teema ka i kele. Hani saayiŋ m be saayiŋ tiloo meŋ to, Alyahuudoolu be wo ɲaa le ka duŋ Araaboolu dammaalu teema ka i bula niŋ ɲoo la. Hani silaŋ i be wo ɲaa le. Palestine juubee, keloo be jee, kuwolu be ke la ɲaa wo ɲaa ne. Waatoo be jee niŋ ali ye a je, Alyahuudoolu ye Palestinoolu la ɲaatonkoolu faa, i si a fo ko ɲinnu ye ɲiŋ loŋ ɲaadii? Araaboolu dammaalu le kara i la dulaalu fo i jawoolu ye. Kara a fo i ye ko kaari bi jaŋ ne, kaari bi jaŋ ne, ali a faa. Bari a maŋ ke Alyahuudoolu kunfantoolu le mu i ti, i ka a loŋ ne kaari be maaboriŋ naŋ, kaari be maaboriŋ naŋ, mais non, moolu le bi jee meŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ye. Kaatu Alyahuudoolu be wo ɲaa le, kara ali talaŋ-talaŋ ne. Saad bin Muaz keta nuŋ a ka Allahu Taala daani, a ko, niŋ a tara keloo be sayinkaŋ duŋ na silaamoolu niŋ Kureesinkoolu teema, wo to a la baramoo ɲiŋ a kana faa a to, a si baluu, ɲiŋ na a si maabee wo keloo to, kaatu ate maabeeta Badri keloo to, a maabeeta Uhudi keloo to, a maabeeta ɲiŋ Khandak keloo to. Bari niŋ a ye a tara silaamoolu niŋ Kureesinkoolu te kele la kotenke, wo to Ala si a jeerindi Bani Kurayzankoolu labaŋo la, kaatu i ye janfaa miŋ ke. Ala naata a jeerindi wo labaŋo la. Ɲiŋ kuwo booriŋ koolaa doroŋ, a naata faatu, Saad bin Muaz, baramoo ɲiŋ na saabu kamma. Yoo, Bani Kurayzankoolu ye a miira, Saad bin Muaz, a be i faasaa la le kaatu ko, wo teeriyaa niŋ wo baadiŋyaa miŋ tarata i la kaabiloo aniŋ Bani Kurayzankoolu teema. Bari i maŋ meŋ loŋ ko silaamiyaa naata le silaŋ. Julu wo julu, moolu be dendiŋ juloolu meŋ na, miŋ mu jaahiliyaa kuwolu ti janniŋ silaamiyaa ka naa, a juloolu bee kuntuta le. Silaamiyaa kuwolu mu silaŋ julu baa kiliŋo meŋ Ala ye, wa'tasimu bihablillahi jami'an, Ala la julu baa, bee be dendiŋ wo la saayiŋ, moo kaabiila kuwolu niŋ kuu toomaalu, moolu la haajoo te wo to saayiŋ. Saad bin Muaz ye i ɲininkaa, ali be soŋ na ŋa kiitoo kuntu? I ko haa, m be soŋ na i ye kiitoo kuntu. A ko i ko moo mun di mu kewo le ti, miŋ ye a loŋ ko a siita jooraŋ taa ma, a bee ɲanta faa la le. Ɲiŋ ne mu kiitoo ti m be miŋ taama la ali kaŋ. Moo toomaalu, musoo niŋ dindiŋolu, i bee ɲanta le i ye i muta, i ye tara mutaroo kono, wo le mu bankoo ɲiŋ, ali la bankoo, ali la koree, ali la senefeŋolu, m be a bee siisi la, m be a bee taa la, kaatu moo miŋ ye a loŋ ko i ye Ala janfaa aniŋ a la kiilaa, i ye silaamoolu sonki, i la saraa mu wo le ti. Biriŋ Saadi ye wo fo, Ala kiilaa ko a ye ko, laqad hakamta fihim bi hukmillahi min fawqi sab'i samawat. A ko a ye, i kiitita i teema Ala la kiitoo faŋo la, Ala ye miŋ kiiti ka bo saŋ worowula jee la. Nabiyomoo ko a be kiiti la i ma, i maŋ soŋ, i ye a miira nabiyomoo bi naa koleyaa la i ma, bari i maŋ nabiyomoo la hiinoo niŋ a la neemoo loŋ. I be jikiriŋ miŋ kaŋ, Saadi, wo ko i ko ɲiŋ, Ala ko i ko Allahu Taala kiitita ɲiŋ ne la. I ye dinka baa siŋ. I ye Bani Kurayza kewolu bee funtindi, ka naa i bee ɲoyi, kiliŋ kiliŋ ɲoyi jee, ka i bee kunbandi kanbali tala. Wolu kono Huyay bin Akhtab. Huyay bin Akhtab, Bani Nadirinkoolu la ɲaatonkoo miŋ borita taa Khaybar la. Khaybar, Alyahuudu kaabiloo mi Khaybar. A naata muru naŋ ka Bani Kurayzankoolu sukusuku. I naata a fanaŋ muta wo kele fonkoo kono. Aniŋ Bani Kurayzankoolu fanaŋ ɲaatonkoo Ka'b bin Asad, i ye wo fanaŋ muta. I ye i bee kunbandi kanbali tala. Kee wo kee niŋ a siita jooraŋ taa ma. Musoolu niŋ dindiŋolu, i ye wolu muta, i ye i ke kele diŋolu ti, kele mutaloolu ti. Ɲiŋ ne naata ke labaŋo ti. Niŋ ali ye a je m be saayiŋ tiloo meŋ to, Dawlatul Islamiya ye moolu kuŋ kuntu, i si a fo, ɲiŋ mu terroristoolu le ti, bari ali ɲanta a loŋ na ko, n na nabiyomoo tiloo sallallahu alaihi wasallam, ɲiŋ mu kuwolu le ti miŋ ye a loŋ ko i keta. Kaatu ko moolu be keriŋ miŋ ye a loŋ ko jamaa lafita ka silaamiyaa ye tumbu, fo silaamoolu fanaŋ ye i faŋ defense. Ɲiŋ ne naata ke labaŋo ti, Allahu Taala ye miŋ ke Bani Kurayzankoolu la i la janfaa kamma. Satalla ko, wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba. A silaɲaa baa le fayi i sondomoolu kono. Tumoo meŋ na i ye a miira i be silaamoolu kelendi noo la le, i jooraŋ tarata i bulu, ka jooraŋ dadaa le ke, billahi i la keloo strategy, i la fahaamoo la keloo to. Bari Allahu taala ye silaɲaa fayi i sondomoolu kono. Fariqan taqtulun, silaamoolu ye jamaa faa i kono, wa ta'siruna fariqa, silaamoolu ye jamaa bulu jee, i ye juloolu ke i la, dindiŋ niŋ musoolu. Wa awrathakum ardahum, Allahu taala ko a ye silaamoolu keetandi Bani Qurayzankoolu la baliŋolu la, wa diyarahum, aniŋ i la kordaalu, wa amwalahum, aniŋ i la naafuloolu, tamariwolu niŋ beeyaŋolu. Wa ardan, Allahu taala ko a be silaamoolu gaɲendi la, a be i keetandi la bankoo la, lam tata'uha, silaamoolu maŋ bankoo meŋ doroŋ foloo, wo le mu Khaybar bankoo ti, masalan. Wa kana Allahu, Allahu taala keta, ala kulli shay'in qadira, a maŋ kori kuu kiliŋ na. Allahu taala noo la moo ti kuu muumee bee la. Ɲiŋ aayoolu kono ŋa meŋ karaŋ jee, wo le mu Bani Qurayzankoolu labaŋo naata ke ɲaadii, meŋ ye a loŋ ko i ye Ala kiilaa janfaa, i ye Ala laahidoo tiɲaa. Mennu ye a loŋ ko i ye i paree keloo la, wolu bee faata le. Musoolu niŋ dindiŋolu, bari wolu maŋ kele ke, wolu laata kele kutu. Silaamoolu maŋ wolu faa, bari i te i tu noo la jee wo ɲaa fanaŋ, jumaa le be i topoto la? Hani silaamoolu le ye i taa. Wo laa ne i ka, niŋ i ye kelediŋolu, niŋ i ye kewolu kelendi, i ka musoolu niŋ dindiŋolu taa, silaamoolu kara i topoto le. Komi, i kana ɲiŋ fahaamu komi silaamoolu, niŋ silaamoolu ye kelediŋolu muta, i ka a fo prisoners of war, POW, al usra, silaamoolu kara i toora le, silaamoolu kara i topoto le. Nabiyomoo ye wasiyoo meŋ ke wo kuwo la a siyaata, Alkuraanoo ye wasiyoo meŋ ke wo kuwo la a siyaata. Silaamoolu kara i bondi wo juloo kono, a ka ke i ye Ala batoo le ti, ka i topoto, ɲiŋ bee mu Ala batoo ti silaamoolu ye. Wo dindiŋolu niŋ wo musoolu ye, doolu ka i futuu faŋ ka i dundi i la dimbaalu kono. Haa. Nabiyomoo, ali ye a loŋ ne musu jolu le tarata a bulu, mennu ye a loŋ ko i tarata wo mutamoolu kono, ate faŋo ye i futuu. A la sahaaba ɲiimaalu ye musoolu futuu wolu kono, mennu ye a loŋ ko i keta mutamoolu kono. Silaamoolu kara i topoto le, bari a maŋ ke jooyaa kumoo ti. Niŋ ali ye Alkuraanoo juubee, araabu kaŋo to, i ka a fo meŋ abid, jooyaa. Wo le mu janniŋ silaamiyaa ka naa wo too, Allahu taala maŋ too moo kiliŋ kumandi wo too la Alkuraanoo kono. Bari a ye i kumandi muŋ ne la? Mutamoolu. Yoo, mutamoo duŋ, a ɲanta la i ye a topoto. Niŋ i ye moo muta, i ka a topoto le. A la wo hurriya, a la wo foroyaa ɲiŋ i ka a muta a la fo waati. Kaatu ko, i ye Ala le sonki, i ye Ala kiilaa sonki, i ye Ala diinoo sonki. Yoo, wo kuu baa yankankatoo ɲiŋ mu ɲiŋ ti Ala ye meŋ dii i la, wo le mu i la wo foroyaa i be a muta le la fo waati. Fo i sondomoolu ye faliŋ, ɲiŋ mu kuluuroo le ti itelu ye. Niŋ waati meŋ na i sondomoolu falinta, i beteyaata, wo tumoo i la foroyaa ɲiŋ si naa sayi i ma. I niŋ silaamoolu bee kiliŋ silaŋ, différence te i niŋ silaamoolu teema. Bari masakalla a ye kuwolu kii teŋ ne. Bari a maŋ ke jooyaa ti, warto bii jee n ka niŋ meŋ misaali, ko kaafiri koyoolu ye meŋ ke, wala ko, bari silaamoolu fanaŋ ye jooyaa ke le. No. Silaamoolu ye meŋ ke janniŋ silaamiyaa ka naa. Araaboolu ye meŋ ke janniŋ silaamiyaa ka naa, wo niŋ silaamiyaa ye mutamoo meŋ ke, i maŋ ke kiliŋ ti de. Keloo maŋ duŋ moolu mennu teema, tubaabu koyoo bota Liverpool, England, Britain, ka taa fo Africa, West Africa. 1561. Ka taa ɲappi moolu kaŋ, ka joloo ke i la, ka i bula batoŋ kono, ka i samba Caribbean island to, ka taa i waafi. Wo niŋ mennu ye a loŋ ko keloo dunta i niŋ silaamoolu teema, silaamoolu ye i noo, i ye i la bankoolu taa, i te kiliŋ ti. I ye a je, ɲiŋ mu mutamoolu le ti, meŋ ye a loŋ ko mutamoolu, meŋ ye a loŋ ko i be keeriŋ, niŋ kele dunta banku niŋ banku teema, kelemoolu ka soto le, komi i ka silaamoolu fanaŋ na kelediŋolu muta ɲaameŋ. Silaamu jamaa le tarata mutaroo kono fanaŋ. A ɲanta le ali ye wo loŋ, i ye i muta le, silaamoolu naata i rescue ka i bondi wo mutoo kono. Komi hani m be bii tiloo meŋ kono, silaamu jamaa le be tubaaboolu la kasoolu kono jee, i kara i kumandi ko teroristoolu le mu. Sitaa i maŋ taa feŋ si ke daŋ ko doroŋ islamiyaa, i be wo le kankulaa kaŋ doroŋ, i si i accuse kuu muumee bee la. Ɲiŋ bee mu mutamoolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ye i muta. Allahu subhanahu wa ta'ala, ɲiŋ ne mu labaŋo ti a ye meŋ dii ɲinnu la. Khaybar fanaŋ bankoo, Allahu ta'ala naata a dii silaamoolu la. Khaybar fanaŋ dammaa nte, Sham bankoo dii i la, a ye Irak bankoo dii i la, a ye Faris dii i la, wo le mu Iran be daameŋ. Silaamoolu labanta ɲiŋ bee taa la. Silaamoolu naata maraloo ke duniyaa tonkoŋ jamaa to. Ɲiŋ mu noo le ti Allahu ta'ala ye noo meŋ soto, ŋanaa le mu, kori kuu t'a la, subhanahu wa ta'ala. Baadiŋolu, m be naa ali bula la jaŋ fo siɲaa koteŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.